Gaqdar-ir dar nae tsawrmyanr-awq. Daqnaeq-aer nae aqcawq saerghaq miqdzaq tsaef baer bi jeq puiv-eu, aqpoeq-aer sarma nae dawqdzaq zawsoftuq, Daqnaeq-aer geuf kawkawq ma saer, kawkawq ya teu nawr saeqtseur-ir laer geunae, Gaqdar tsaqmaeq, nya-anr miqdzaq miqgiv ya juq aqdawq-aer teusheuq lar dae le-awr, aqdawq armur-aer javlar-eu. Ngawq, Gaqdar danr dar-aq armur geuf-awq. Baqbeqlov mirtsaq ghae nae Sanqpaq-awq, Yeqlursaqlaeq mirtsaq ghae nae Sanqpaq geufler. Aernar, Gaqdar-ir dar ghae nae aqdawq-aer mir-awr, Baqbeqlov mirtsaq ghae tsar ghawq-iq shar, aqpoeq-aer sarma teughaq maqsiq nya. Aernar, Baqbeqlov tsar-aq ghae, Irsaqlaev tsar-aer aqyuif tsar nae tawqshar deuq-aer bi tawqshar. Daqnaeq-aer nae aqcawq saerghaq, Saqlaq, Maeqsaq, Aqbaeqnaeqkov, irjawq aqpoeq-aer sarma-aer guiqdawq nar taef. Aernar, aqpoeq-aer sarma-aer ka. Aernar, yaqyaq-ir saerghaq-awq, haqni maeqghae-a tawqpuq-aer. Aernar, aqpoeq-aer sarma, ir saerghaq hu deq-aer-awq, armaer nga laer, aqdawq tiqkawv par nar jeq darlif, tiqkawv par sheuq darlif-euq la. Aernar, jawrlaf nawq, Sanqpaq Neqbukarnarsaq ghaq-aer, guiqni nmr, guiqzuif nae tawqshar duq tiq laeq bi nir, tseuv-aer-awq, mqtseur shif maer. Aernar, heuq baer paw saeq maer bumawf-eu keuv laer. Aernar, tawqshar duq tur laeq-awq, mirtsaq duq dae sar lar-aer, duq laf Baqbeqlov mirtsaq geuf laer bi bafdui. Aernar, teumirnae bi bafdui ghaq nawq nya-awq, guiqjaq-aer nae tiq ghaq jawr-aer ghaq-awq, par geuf-awq. Nya-anr laer, tirmq tirsiv ya juq tawqpiq ya juq duq-aer gaqlar-aer dae laer-awq. Nawr jawr-awq, iqshar hagaq-iq, hapyaq laer maqgeur, armaer geur tsaq laer maqgeur-aer, tawqshar duq, guiqzuif nae nir-euq-aer laer tawqshar de laer. Nya-anr hagaq ngeur lor, tawqshar duq-ir laer maq tawqshar-aer jawr-awq. Miqdzaq tsaef baer baer ma, miqdzaq tuq tov jav-aer tser laer bi jeq puiv jeq-a laer teumirnae gui. Aernar nya-awq, teumirnae gui ghaq nawq, tirmq tirsiv tawqpiq ya juq duq-aer gaqlar-iq. Aernar teumirnae gaqlar-aer nawq nya-awq, tsawrhaq gir iqshar hagaq-iq, hapyaq laer maqgeur, armaer geur tsaq laer maqgeur-aer, tawqshar duq, Sanqpaq bi nir-euq-aer guiqzuif nae-awr laer tawqshar. Aernar nya-awq, Baqbeqlov mirtsaq geuf teuqbaf, Irsaqlaev tsaq-aer maeqnav navlar-iq nae tiqnmr, Sanqpaq Neqbukarnarsaq maerli ni, guiqshar le, guiqshar le lor, Sanqpaq-awr laer, Irsaqlaev tsaq teuqbaf, Saqlaq, Meqsaq, Aqbeqneqkov, nawr Baqbeqlov mirtsaq-aer laeq ghae nae, yawhuiq bi geuf-eu jawr, nawr tawqshar duq bi nir-euq-aer tser laer maq tawqshar laer teumirnae gui. Aernar teumirnae gui-aer gaqlar-aer nawq nya-awq, Sanqpaq Neqbukarnarsaq ghaq-aer, kawrlaeq ni nmr, Saqlaq, Meqsaq, Aqbeqneqkov-aer saerghaq bi kuir. Aernar, Saqlaq, Meqsaq, Aqbeqneqkov kuirlar nawq, Sanqpaq Neqbukarnarsaq ghaq-aer, oer saerghaq par geuf-awr, aqdirmar ngeur ner laf laer, nawr jov, ngar tawqshar duq bi nir-euq-aer laer maq tawqshar laer gui-aer laer. Teumirnae ki nya-awq, tawqpiq ya juq, tirmq tirsiv ya juq duq-aer gaqlar-aer dae laer-awq. Nawr saerghaq ghae, tawqshar duq-ir laer tawqshar de laer. Ngawq, nya-anr nawr saerghaq, tawqshar duq-ir laer maq tawqshar de laer-awq. Nawr saerghaq-aer miqdzaq tsaef baer, baer ma miqdzaq tuq tov jav-aer tser laer bi jeq puiv jeq-a laer. Aernar hu deq hu-awq laer, tawqshar duq hagaq nawr jov hu deq le nya maq hu deq le nya laer laer teumirnae gui. Aernar nya-awq, Sanqpaq Neqbukarnarsaq teumirnae gui nmr, Saqlaq, Meqsaq, Aqbeqneqkov-aer saerghaq-aer par gui-awr, ngaq jawq tiq maq gui jawr laer, nya-anr Sanqpaq nae-awq, ngaq jawq-aer miqdzaq tsaef baer baer ma, miqdzaq tuq-aer tser laer jeq puiv jeq laf-aer dae laer-awq. Ngaq jeq nae aqpoeq-aer sarma maq-iq hu deq nya. Aernyir ngaq jeq nae aqpoeq-aer sarma maq hu deq laf lor maq hu deq laf lor. Nawr-eu siqnya-awq laer, ngawr ngaq jawq-awq. Nawr tawqshar duq nir-euq-aer tser laer-awq maq tawqshar jawr laer, aernar tawqshar duq laer gawr ha le maq tawqshar jawr laer teumirnae gui. Aernar, teumirnae gui-aer gaqlar-iq nawq, Sanqpaq Neqbukarnarsaq ghaq-aer, nawr-euq dzoeq-aer puiv kar ler kar-aer kawrlar-iq. Aernar, kawrlar-iq nawq, aqyawf nae mr maeq mr-eu jawr-aer gui nae gui nmr, miqdzaq tsaef baerbaer ma-awr laer, miqdzaq parbi lavtuf ter-ir, aqlawr siqtif lawr dzaeqni nmr. Aernar, tirmaer lavtuf gaq nawnyaf-awq, Saqlaq, Maeqsaq, Aqbaeqnaeqkov-ir saerghaq-aer, bi paf teq ni nmr. Miqdzaq tsaef baerbaer ma, miqdzaq tuf-ir laer bi jir puiv shar-ir, bi baf puiv shar-ir. Aernar nyaf-awq, Saqlaq, Maeqsaq, Aqbaeqnaeqkov-ir saerghaq-aer baf puiv shar-ir lof-aer, miqdzaq nmr bi puiv nae ki nmr. Tser, ngawr-awq, miqdzaq aqlawr lawr dzeur paw dzeur ki nmr. Aernar nyaf-awq, Saqlaq, Maeqsaq, Aqbaeqnaeqkov-ir saerghaq-iq, miqdzaq tsaef baerbaer ma, miqdzaq tuf-ir laer, paf teq dur nya tirmaer bi jir puiv gir. Aernar nyaf-awq, Sanqpaq Neqbukarnarsaq ghaq-aer, maeqlaf sov jav lar-iq ni nmr, tur puvlar ni par gui-awr, or laer, yasiq nawr juq, miqdzaq tsaef baerbaer ma tir laer jir puiv gir aer-awr, tsawrhaq saerghaq paf cuf nae ki nmr, jir puiv gir aer ma nae laf laer. Ngawr-awq, nyaf-anr hu daeq-aer-awq, miqdzaq tsaef baerbaer tir laer-awq, tsawrhaq liq ghaq-anr tawq ghaq nuiv ghaq-aer laer. Aernar-awq, tirliq ghaq ghae nae tiq ghaq-awq, tawqshar baer tiq ghaq par durlar laer tirmaer gui. Aernar tirmaer gui gaq nawnyaf-awq, sanqpaq Naebuvkarnaesaq gaq-aer, miqdzaq tsaef baerbaer ma-awr laer nae baerdzae li nae ki nmr, par gui-aer gui-awr, Saqlaq, Maeqsaq, Aqbaeqnaekawv, aqpoeq-aer sarma iqshar kawrtav huiqdzaeq dur bae nae guiqdawq nar daeq bae jeq-awr durlar-awq laer tirmaer gui. Aernar tirmaer gui nawnyaf-awq, oer saergaq-aer durlar. Oer saergaq-awr tiqjeq maqaer-iq mae. Aernar uqtser-iq tiqkuir maqbi puivdzaq mae uqduq nae-awq. Aernar tirmaer ngeur-eu nawnyaf-awq, sanqpaq Naebuvkarnaesaq gaq-aer, aqpoeq-aer sarma-aer par ciq poeq par ciq lawq. Aernar par gui-awr, or laer, aqpoeq-aer sarma-awq, aqpoeq-aer sarma nae-awq nae mr maeq mr-aer saflar bi aqkaqleu nae ki nmr. Irjoq-aer miqdzaq tsaef nmr, maqbi puivdzaq mae bi dzeur nya laer. Ngawr-awq, irjoq-awq, tawqshar duq-eu jav mae-awr teugar maqtawqshar ki laer, aqpoeq-aer sarma nae-awq teugar ki-awr laer tirmaer gui. Aernar tirmaer gui gaq nawnyaf-awq, sanqpaq Naebuvkarnaesaq gaq-aer dawqdzaq par gui dov-awq. Nyaf-ir nae tafnar laer, hagaq ngeur lof, Saqlaq, Maeqsaq, Aqbaeqnaekawv, ir saergaq nae aqpoeq-aer sarma-aer gaq-aer, aqngaeq kar ngaeq bae jeq-awq, sheuq nyiq bae laer laer. Ngawr-awq, tawqshar duq jav bae-awr paw ghae, irjoq nae aqpoeq-aer sarma toeqgaq-awr maqdur-a laer tirmaer gui. Aernar tirmaer gui gaq nawnyaf-awq, sanqpaq Naebuvkarnaesaq gaq-aer, Saqlaq, Maeqsaq, Aqbaeqnaekawv-ir saergaq-aer, Baqbiqlawq mirtsaq ghae nae yawhuiq parbi khaeq dzaeq ler. Gaqdar-ir dargeuf aqdawr-aer aqpoeq-aer sarma nae bisiq kif laf-awr, aqpoeq-aer sarma-awq, aqdawr tsawrhaq nae aqlaf nmr taef-aer nae tawqshar duq maqngeur. Aernya aqpoeq-aer sarma-awq, saflar geuf dur ni hiqnmq gaqkhav-iq armae jav, iqshar kawrtav heuqdzaeq dur-aq, suqdzaeq dur-aq. Aernar-awq, aqpoeq-aer sarma-awq, aqdawr nae mirtsaq duq paeq-euq gaq par ngeur. Ngawr aqpoeq-aer sarma-aer dawqdzaq, Eqsaqyaq kawq kawq ma 40, kawq kawq-aer 10 aer nawr 35. Aernar-awq, Haqbaqkuv kawq kawq ma mq, kawq kawq-aer 10 aer nawr 30 laer gui dur-eu dawq. Aernar-awq, aqpoeq-aer sarma-awq, aqmir aqdawr lof-aer jawr dur-aq, aqdawr paw jawr. Ngawr-awq, aqpoeq-aer sarma-aer dawqdzaq, Paeqsaqlavseuq kawq kawq ma 33, kawq kawq-aer liq, kawq kawq-aer kuv. Aernar-awq, Eqsaqyaq kawq kawq ma 43, kawq kawq-aer teu nawr mq-ir laer gui dur-eu dawq. Aernar gaqdar-ir dargeuf aqdawr tsawrhaq nae bimir laf-awr, aqdawr tsawrhaq-awq, yawmaeq-awq, ngar-awr yawhuiq ler laer, iqshar kawrtav heuqdzaeq ler laer, yawf-aer sheuq nyiq. Aernar-awq, aqdawr tsawrhaq-awq, yawmaeq-awq, teughaq teughaq myavnav nav khoerdzaq, aernar teughaq teughaq ngaeq ngaeq khoerdzaq. Gaqdar-ir dargeuf nae, yaqyaq saergaq-awq, maqkar. Ngawr-awq, oerjoq-awq, siqnya-a hiqnmq, aqjox nuitaq taq bae aqpoeq-aer sarma-ir gaq-awr, aqpoeq-aer sarma daefdaef geur gaq laer. Aernar oer saergaq-iq, shirluf daefluf, aqpoeq-aer sarma-awr nuitaq taq deur-aq mir-iq. Aernar-awq, aqjox nae aqpoeq-aer sarma-awr gaq nae, gaqdar aqjox yaqghoe-iq geur ghae nae bi nar taef. Aernyir aqdawr tsawrhaq-awq, maqaer moer keuvle-awr nuitaq-eu maqtaq. Aernar gaqdar-ir dargaq dawq-aer bisiq kif laf-awr-awq. Yaq-aer saergaq-awq, aqdawq-aer maeqlaf-awr juvjav. Ngawr-eu jawq-awq, aqpoeq sarma nuitaq taq-awr maqka laer aqmiq taqduir nae jawr, diqdawq laer. Aernar tawqshar duq-aer jawr tiqghaer maqtawqshar, sawqpaq nir ngeur-aer ngeur lof muiq. Haqnui geuf jav lar lof, armaer ngeur lof maqtawqshar. Aernyir, oer saergaq-awq, aqpoeq sarma nuitaq taq. Aernar aqpoeq sarma-iq armaer jar le maqnoeq lar-iq. Ngawr-awq, aqdawq tsaq yawmaeq-awq. Aqdawq maqtsaq maqdawr-aer tawqpuq ler. Aernar kar lar-aer jeq tawqpuq ler dae laer-awq. Aqdawq nae aqmawr-ir mae-awr mae tawqpuq nae jar laer noeq lar. Aernar aqdawq-iq kar lar. Aernar aqdawq-iq or aqpoeq sarma-awq, aqdawq-aer mirmanq hu daeqlaf nae jar. Aqpoeq sarma-awq, aqdawq-aer baerdzaeq laf nae jar le noeq lar. Aernyir aqpoeq sarma aqmir aqdawq-aer hu daeq deur-aq, aqdawq-aer teu taer maqbaerdzaeq laf. Aernar aqdawq lof-aer miqjawr duir ni nmr, aqdawq-aer hu daeqlaf aqmir. Teumirnae aqdawq aqpoeq sarma nuitaq bi taq laf. Aqpoeq sarma-aer noeq duir nae bijawr laf. Aernar aqpoeq sarma-awq, aqdawq-aer hu daeqlaf. Aqpoeq sarma-aer nae shaeqshaeq-a nmr. Aernar aqpoeq sarma-awq, Irsaqlaer tsaq-a laer maqgeu, haqpaeq-a laer maqgeu-aer, aqyawf aqpoeq sarma daefdaef ler laer, tiqmaer geuf-iq nae bisiq nya. Ngawr-awq, tawqshar duq-aer jawr-awq, pawgeuf-iq aqpoeq sarma dawr-aer maqgeuf nya. Ngawr-awq, aqpoeq sarma maqgeu ki. Aernyir aqpoeq sarma-awq, aqpoeq sarma daefdaef-anr hiqnmq, harmaer geuf nya. Maqgeuf nya-aer ghae laer maqbaw.